Kahwangi Abraham ka nyakpa. Kahpao Laiphong 12, lailang 1 kapa 9, Laiphong 15, lailang 1 kapa 17. Abraham Haran chingngai nyuham tike. Abraham, nangi Haran tuh ta lupu shingai taitu, shai Kahwangi e. Kahwangi matau shingai taihan haba ni e, sichao ngaikahung lam tuh shai mon e su tike. Haba tuktu hada nangai li hila chat longpa lei huan shai Kahwangi e. Sichao chinyuha Sara longi pehi lei taiba nangka makai e da haba anghan shai Abraham i tai tike. Sichao Kahwangi ngaikahung lam tuh shai Abraham ka e su tike. Ngai malei taitu shai e, halei taitu. Hada nangai hui ha. Hatha gang su leiba li thatha kai nyu kahan. Chupung i katuk nyu pa muhiman han. Ngaikahung lam tuh shai Kahwangi e su tike. Hanangka Abraham i Kahwangai ganpangai chinyuha Sara, chanawai chaha Lot, babai thaya ba mop kamai, hada atha pa mai, Kahwangi husu pa Kanan kah makai tai tike. Macham chupung Kanan ngoi ba, Shekhem shai e ba shingai, sham ge ta nyu tike. Shambuba Abraham tawai gamai. Nangai li hila ka haba katuk suhan, shai e. Hanangka Abraham i Shambuba shing hatau ma muita huk lung. Kahwangi muhiman pa kah makai shonai Abraham long tayai gai tike. Hada Shambuba lei ganpang ba ka paba longi mong ha sham tike. Hanangka shao babai muita huk lung da Shambuba ka mangi ai khum tike. Abraham kai cheni yau Shambuba Kahwangai ganpang chuma, Kahwangi chen kau longi muhiman pahan. Cheni naba lam pali ya pahan. Hanangka chen pawi Kahwangai ganpang sa. Kahwangi muhiman.